Jilata Guillermo, kamisaki, kawkhap municipiots purt'anawayta. Provincia Murillo, Achuqalla. Ya. Naya arunt'añ munta kimsa alcaldero, arunt'añ munta primera sección Palqa, jani sutin viat alcalde arunt'añ smawa, naya jutawat Guillermo Mendoza Mamani, Achuqalla markat, ukhamaraki arunt'awaytwa, khaysa, alcalde municipal Mejapaka, Enrique de la Cruz, juma doctorataw, arunt'awaysmawa, ukharu arunt'araktwa, Achuqalla, tercera sección, capital Achuqalla. Lunes uruwa, na ist'awayta, Achuqalla markana, arunt'aysmawa, alcalde municipal, Manuel Condori Quispe, alcalde, ukharu arunt'araksmawa, Pedro Ninaja, concejal y secretarios, ukhamarak arunt'araktwa, autoridades, mallkus, central Qhallu, central Q'anuma, central Junt'uma. Ukhamarak waljani autoridad lunes chhaptapxiritäna, kullaka wartulinaka, palt'iw kuruxa, palt'awayu alcalde, mallkunakaxa, jumanakax pantalon chinkat, waykat t'astati, sawsi, si waykat asiptwa. Y jumanakax kullaka, pullir chinkat t'astat, isnum chin, sum chinta, si, sarantawapxatan. Pero kunatix qharurpur yati kut'anirakiwa, aka Achuqalla uraqixa, akhamatana, Achuqalla uraqi kham, chay rayt'an. Ah, ya. Achuqalla uraqixa, mä plan tiwixt'anitata. Aka plan lurt'an. Ya. Achuqalla uraqixa, akhama. Llujita, Alpaquma, aka Juqumistu, Millantrani, San Roque, aka Parqupata, Ch'añuqawa, Vintilla, Jamach'uma, Tuni, ukanakarux kamsawayis, jumanakax pä palatut manq'aptax, janiw ukham manq'apxañamäkit, mä palatuk manq'asxañänix, manq'xañänix, ukhampi niski uka, Tuni, Jamach'uma, Distrito Visaqa, Vintilla, Ch'añuqa, Parqupa, Achkal, ukax pä palatut manq'aski. Iwakupat mayirakiw altut, Achuqallat mayirakiw, ukax janipi walkitix. Pero ukürux janiw kamsapkaski jilanak kullakanakax, ka amukiw sayarapki. Arsuñapachaxa, ¿no ve? Suxtani parlapki mallkunakax. Ukat na ista, ukhamapachati, na entonces qhanañchiña aka, naya radior a ver saraw. Ukat chaw jutawayta. Jichhax aka distrito 8, distrito 10, distrito 3, distrito 2, ukanakax impuesto Achuqallur apanxapxañam. Alcalde municipal nanakan uraqaxachixa Achuqallax ukax. Janiw jupaxa aka Iwakupax alturux apan. Primero sarawayapxatänawa, sarawaysaxa ganjanipxarikitäna. Segundan sarap ganjanipxarikitäna. Terceran ganjanipxarikitäna Iwakuparu. Iwakuparuxa jan arun lurjanuyxapchi. Jupax janipi jupa mamicha, mamax yatkarkitix. Phasilakpi jupaxa sagwanan thuquntix, qaqi markan nayan uraqaxaw. Soldarumpi, manaxa, Achuqallachixa ukat pachachixa. Jichhax jall ukat nayax jut qhanañchiri, akax akham, qhana akham mapa. Mapa uk lurt'anwat. Uka yatiyirux jutawayt kullaka Carla. Chiqansa aka Qurpaski, Achuqalla markampi, El Alto markampix ukax mawk'itañchitkamaxa, límites saraktanampi, janikiw sumpach yaparjam uñjt'at utjawaykiti, kunatixa ñawpa siri urunakan qhanañchawapxarakina aka gobernación taypinkirinakaw ukxa askichapxañanakapa, aka límites uksankirinaka, dirección de límites utjiwa, pero jupanakax sapxiw jawillawayaptwa, mama alcaldesa, jupar janiw purinawaykit sasin. Mama alcaldesa, janiw kun kawkipachans nanakaruxa yatiyapkitut gobernación uksankirinakax askichañän sasin. Jall ukham uñch'ukisiñanakakiw utjawayxi, pero ukampirusa, aka Qurpaski uka tuqinakatxa, inas mä qawqhaninakax Achuqallar jaqkatañ munchi, inas mä qawqhaninakax El Alto markankañasa, sañ munach ukan walt'äwinakay utjixanicha, hermano Guillermo. Ukhama, nayax jichhaxa akat qhiparuxa, akat qhipa wawanakaxa, itu sayantayapan Aranjuez, Tembladerana, aka, uk, itu sayañapax, Wilampi, Janq'umpi, Azulampi, ukham itu sayaxañapawa, ukaw Achuqallax. Ukat sarkiniwa, uka, akatanas Achuqallaxa. Uk nayax señor autoridad, alcalde municipal, Manuel Condori juma, jumanak autoridadnakaxa, mallkunaka, ich sayantayapxam. Jumanakaw jilïr wali ch'aman, awkinak, taykan, mamit, papitunakaptax. Nanakaxa, janikiw nanakax mä, aka na, ni kuna karg lurkarak, pero nayax tukt'ayt achachix. Na achachix tukt'ayt kargunak kullak. Maymana khurima 2003 anxa, wal k'upsasip. Ya. Yattaw juma, yatip. Kawkha, kawkhitan k'upsasiptax, kawkhit zonas. Alcaldiana, akhan k'upsasip, kamsi jichhax, arsimp, iwamp, khayan, igualito lurasip, igualito, kimsa mats'ap, Gastón Cárdenas sawa, alcaldiana, qullq'ip, samayna ap, jichhürunxa, uka jaqinakaxa, ukat diez wakt'ayapxi. Jichhürunxa, kutt'anwayaraki jichhür Achuqalla. Achuqalla ancha aka comunarionakax. Achuqalla uraqiruwa aka distritonakax sayantawayapxix. Nanakan nayax Achuqalla jaqit. Janiw nayaxa kawki jutirikch. Nayaxa Achuqalla jaqjamaxa, cebolla, zanahoria, nabo, waka lichirinak uñta, yapuchta, yaqhipaxa alwaq parlanixa, nayaxa, José, ukax, wal jisk'achanix, iwuru. Aka yaqa yakulla, allku. Chanayax yapuchirjamaxa, jani urx, patan, aka asentamientonuka mantantani, 10 centavos, 10, ukhamak alaq regalawaxapxam. Ukham lurapxit aka jaqinakax, pero jichhaxa, Achuqallaxa, ya, nayax, uk nax sawaymon. Ukxaruxa sawaskikiwa. Aka 2009, aka pachnaya, aka alcaldenkayan, aka Carlos Torres. 2009 en Cruce Ventilla, la yuru cruce cobrir nayax gendarme mistxay, sarta. Sarasaxa, Carlos, walipina autos mantan, 45000, panini sarap, cobrap. Ya, akur si sarxnasti, malitan phuqat, takunak, apap, aparap, jaqinaka. Aparasaxa, takhapxit, nukhapxit, ukhamapta hermanos, Tuni, Villa Concepción, jiwxa ukhaw armawayax, jan jiwkax arsuskakipiniwa. Ukhaxa 45000 apanxappan, Achuqallar jaytxappan qullqi. Khitinakas uka paqawapxi. Akham urtitan, nanakaxa. Khitis churatayna. Nanaka cobrap dos bolivian, peaje cobrap, ya, autota, dos, agostona. Ukatxa, ya phuqaxchixa, papila, sencillo phuqaxchixa, jakt'apchixa, 45000, sarsnasti, maqam, 50 jaqkatchnasti. Pero libro de actonxa, 80 bolivian, 70, wal luntisipxatanaka, patan, jilatanaka. Jichha, akhamapi, ukhan, ya, kurisipxat, camioneta thuqnuqan. Mallkunakaxkat, imarata, qhuru chikutunakan, jaquntata, punchunakani, sombreronakani, lluch'unakani, jani uñt'añjamäkit. Ukat, ukanxa, nukhapxitu, jawq'apxitu, akt'a qhuru chikutunakampi jawq'apxitu, ya resistip. Ukat apapwayapxitu, ya tunero camioneta apkatapxitu, ya wur asarxapxitu. Jan wurani uñjasxapta, 5 pesos kullak, yatip jan nuy departamento, 5 pesos jaqxaruyapxit. Señoraxa 100 pesos churawayitu, ukampach aparxapxit. Ukar uñjawat jaqinak, Achuqall jaqinak, taqi ukankatan rini pirsa ukhax alcaldin, Carlos Torres alcaldirak. Ukhama ukapach marax lurjapxit, akax janiw k'arikit, akax uñjam kullak. Ukat, jichhax apxutawayta, ukat, 45000 apanxapxam, hermanos alteños, uka Tuni, jilatanak kullakarak apanxapxam, 45000, janiw nayax uka qullq pirtkirist, janiw nayan qullqixa, estado qullqi ukax. Apanxapxañapa, ukhama kullak uk yatiyiri jur. Ukat chaqkunats uka pachanakax jan uka denuncias ukanak uchawayapta, hermano Guillermo. Denuncia usktwa. Saraki, alcalde usixa, kama saraki na, pirtxakiñani, si. Ukat, ukham, ukham ya mara, qawqha mara, qamichika, casi 15 mara axiw. Ukat, jichhu. Uka urqa. Achuqallata, na, ukat pisichaxa, ukhamakinaxti, naya 1000 bolivian ganasiyat, ukat jatis kuntxituxa, kamat sarkis. ¿No ve? Ukat, jichhaxa, ukat, Achuqallapan pisixa jut arsurix. Maynik uñt'i, Ventillataw. Pero uka chhaqanuku ayu. Maskarani chixani, kamsapxitus, tunin. Aka uypak tullqiwa, tullqawa. Malkiriyapxitu. Simian maman ukhamaxa ist'ista. Nayaxa jani alqat sar. Aka Carlos Torres, ahí está. Aka mandado pan nanakax sarnaqap. Ya. Ukhama uka chajut yatir. Kuyak kar yatiwayama. Yatipman población. Waliki. Waliki, hermano Guillermo, purt'aniwaytaxa, jaysa, municipio de Achocalla uksa tuqitwa, purt'aniwayarak jumat arst'añataki, aka jan walt'äwinakas mä kipaway, kha maranakan sasin qhanañcht'awayaraki, pero jichhaxa aka límites, jall ukanakawa, ñä mäkisa juk'ampi arsutakipinïn sasins qhanañcht'awayaraki. Pero jichhax kamsapxis aka Qurpaski uksa tuqinakat yaqhip jilanak kullakanakax, El Alto markaru makataniñ munapxanicha? O makatapxi, no, akham jichhaxa qhanañchasichix, ¿no ve? Jutxapchini, kamachapchini, ¿no? Aka 17 uchunxa, ukhamapi kullak, ¿no? Alasirakpa 200, 400, 500 metros. Janipinichkam arreglaskit. Eva Copax qullq apanim siw. Qullq. Anch ist'asipta, presidente Antonio Mamani. Domingo cha reunionan sirksa, qullq apani, qullq apani, jach'atan, qullqi, qullqi. Nada. Kunarak, kunatraxan arreglpachas. Uka qullq kunjamar arreglpachas. Ajá, uka khiskisipkistaxa. Mistunaxchinaxa papelaxa. Juta doctor Belisario sata uka jiwa pamar jilaxiwa. Janipiniw yat arreglaskit, no, ukhamkamakiw aka pampuraqinakax, ukhamkamakiw. Aka Pucarani, Pacaje, Junt'uma, Allankachu, Allankachu, Markiriwa, ya, uka jupakam aljasip. Aka Junt'umaxa, willachkama makat. Ukhama. Pacajexa ukhamarkiw makat. Pucaranixa ukhamarkiw makat. Pucaranixa kamsas, a ver, aquí yacimiento arwatana. Manaka trabajapxat akana. Jiaqaqniki trabajix. Achocallas trabajitis. Janit trabajit ni maya. Butki mawal ursutap nanaka. Nanaka sapxitu, nanaka qutanip, wa quta planillas san. Istat wa khama kham luran. Jani munap. Jani ukham alambrada muyuntayaxani, jani ukham, alcaldía mä lugar Allankachun utji, Eva Copa pinunak ut apsan ayrunak, jani nanakar kun trabajo kun churapit, mä alcoholit apan ukakiw. Uks tixpan. Qhan sawayta alcaldesa Eva Copa, tixaña mä ukawarak. Waliki. Janiwa, nanakankiw ka jayanqat, jayanqat lugaraw. Ukxaru yaqharak, kullak, yaqharak, sawaya podcast, yaqha partit palt'awaya. Jumanaka qull alt'asipxama, aka estenkiw, Senkata, ukhankiw, uka chiflería sata, uka jumas, bueno, kullak jumas alt'asir jalatawa. Ya. Arisaxa, cinturas, usus, kayus, q'ux, q'ux, kunarus, nachi, q'ux, q'ux, sallgupsis. Chawka kullakat alt'asipxata, qullanaka, kurayman alx, yapan, yapan alx kullaka. Waliki. Uka alt'asiru jalata, chiflería, o sata, doña Benita Carvajal sata, aruntas mä kullakita, jilatanak ya, kukiw. Waliki, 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 hermano Guillermo.